Pi chavah lia pi ta, vaw pakah ta he. He liana he chakao lia ta a vaw pachai pi ta, a vaw ring sa. Kula ve cha na palao, palao kaw ba bo. Sa sa la. Zi va u ve ta lei ta. Tunah hi aw, hei kan pasalṭha tunah rawn thleng ve chiah hi, silai lo tunah, phat dah chu. Hei tihian arte kan hem ang a, tikhan khinah kan ei leh dawn a ni, hei ṭhian hoin. Picnic mipa fawmin hei arsa a nia. Sa, sa. Sangha kha chu tilang lo mai rawh. Aw, sangha. Tihian hei. A nuam, hei rem lutuk. Tunah kan awmna hi ferry a ni lo, Tisopi chavah a ni. Tisopi chavah cha he. Kan ha ta mi nga na, ka cha ha. Hei, lawbeih. Chhang ka hei, lawbeih. He, Beichhriana vâ, Sir Abraham ta vaw tao kaw ta he. Zo thai nasa ta na he, tao thai, am ta vaw chi he cha ta, na ko ti chakang a lia ta, ta na lia he cha ta na khazia ma châ te. Tana ta chavah lia ta, Beichhria ta, tuzim ni cha ta na hai. Va ngai ta ka, ni ra chi ta, ta na Beichhriana. He, da na. Beichhria ngai ta ka. Nga pa hua ta, nga ta, tu le. Ta he, he la he. Ta ko la ta. Tu su zui ma hua ti na ka cha ta he. Na ka ti zo su che ba he ta. Nga zui su so i ba ni ni sa. Ti ma la za hua he to za la he. He cha ba ha. Sa ya. Sa le. He, a khai a. Ni sa le pi ta va su la he. Kan puipa. Tani me. Masala kha ti pahlao khai ta, ho tam ha ka bo. Khe hawhna a via na la ke tao ta he. Wa cha ti ra ve he. Ramu no ta am ta ve he. Wa cha la ke ma. Se ha Ramu, Ramu ji. Cha sian ko mo ti pahlao khai ta na. Hei kham to ngai na kha. Khe ta na a via na ta de ko pahlao ve hong la. Ti ta pahlao ta, sa su he na ke. Pahâ, pahâ ho la. Ha le thai ve. Kha ko he ka ma. Cha sian na. Bottle, yo, ba tai ta, a ta nai ka cha. A ta kha vaw thla khai ta ha, ni ka. Tang thai da na. Ha ka hu. La no na, na si ve na, i ho lo ke ta pa phas ta. Ma pa sexy sa za sai ko. Camera sen. Tahmâ he pati eima vaw nie ba, vaw cha ta, the pa ta eima vaw cha ka cha ta he. Hi, edo, edo ta sa vaw cha ta, che la pahâ dâ, sai dâ mo ma. Hang sa ta lo he vaw cha khai ta, ta la ta. La tu a pacho cho ta, vaw ma khai pi ta. Tahmâ vaw nie khai tawh kha la, thala kha la vaw palao kaw le pa pi ta. Za la vaw cha lai bar ta, em ko si kha bar hawhna ta kha ne pa na kheu lai, vaw nie khai tawh la, vaw palao khoh pi em. Ha ta kha khai vaw palao thei vâ, vaw châ. Cha leikô vaw moh tuh nâ zydua lia ta râhsa la like zy, comment zy, subscribe zy kha eina vaw pie vaw ma u la, keima deichhyna, deichhyna a châ vâta kha eina vaw pahno vaw ra u la.